Tuni'n video khat i na bawl nawn diu a, tuni'n ngaitua khawm in le chih ka dei ahileh, Khristian hinkhua, zotu hinkhua ti kha poimawh ma ma a. Sual zawhna, tisa châkna, taksa nopna i zawh kei leh, khalam ah kipâknate, limnate, pichinnate um thei kei dia, Pathian in le hun zang thei kei ding a, khalam ah malsawmna le i tan di bangin tang theilo ding ihi. Huaiziakin hiai zawhna hinkhua, Khristian hinkhua zawhna hinkhua i kha ana gen ding ihi. Bible châng ahileh, Galatia bung 5, châng 16 le 17na i na sim diu. Huchiin hiai ka chi ahi: Kha a um un, huchiin sabutna na pichin kei ding uhi. Sa in kha, sa in kha deihlo lam a lunggulh a, huan kha in leng sa deihlo lam a lunggulh hi. Huchiin na hih utte uh na hih theihlouhna ding un hiaite a kikalh tuak uhi. Toupa'n a thu i sim uh i tan chiat ua dingin hon vualzawlsak ta hen. Amen. Hiai ah Khristian hinkhua, zotu hinkhua kha poimawh ma ma hi. I gamsungte, mi piangthakte Khristian hinkhua uh et chiangin, a piangthak lo le i om nawn kei dia, maw? Piangthakna thu theilo le i om nawn kei dia. Himahleh Khristian hinkhua, khalam ah kipâk ma ma, khalam ah lim ma ma, khalam ah lungawi ma ma, khalam lunggulh ma ma ti hi mu di a vang ma ma ka sa ahi. Huaiziakin hiai taksa nopna, tisa nopna kha i mêlma lian pen zawk hak ma ma ahi a. A zawh didan i theihlouh leh a zawh ngaihna a um kei a, maw? Huaiziakin tuni'n hiai Khristian hinkhua, zotu hinkhua kha gen ut i hi a. Philippi bung 4 châng 4na khawng et leh, Toupa a kipâk un, ka chi nawn dingin kipâk un. Toupa i kipâk gige theina di chu sual zawh a ngai ahi. Huai châng ah Philippi laikhak ah Paul in, kei zaw ka tung ah bangsi lele hong tung khempeuh ah lungkim tak ah umdan ka siam ta, hausak dan ka siam ta, zawn dan ka siam ta, ba tak leh gilkial tak ah umdan, niang tak leh tasam tak ah umdan thuguk ka zil khin ta. Hon hihhattu Khrista sal ah bangkim bawl thei ka hi. Pichinna, khalam ah pichinna hinkhua ahi. Huaite i neih theihna dia, i kipah theihna dia sual zawh a ngai ahi. Huai sual i zawhna dingin a, huchiin Galatia bung 5 châng 16 leh 17na kha et leh, huchiin hiai ka chi ahi: Kha in om un, sabutna chu na hih piching lo mai diu. Khenkhat ah, kha in kalsuan un, huchiin sabutna chu su piching lo mai diu. Sa in kha deih lam a do a, kha in leng sa lunggulh lam a do a. Na thil hi sawmteu na hi theilo diu huai a kikal ahi, a chi ahi maw. Huai kha hi Christian tamtak i pukna, evangelist tamtak, Pathian nasêm tamtak, pastor tamtakte le a pukna kha hiai sa utna maw, taksa nopna ziak ahi. Huaiziakin huai zawh kha poimawh mahmah ahi. I gamsung Christian dinmunteu i et chiang in a, hiai kha omdan i kihilh theilo ziak hia, kha a kal i suan lo ziak ahia, sual, taksa nopna i zawh lo, ti kha i na en diu ahi. Rom bung 7na i et leh sawltak Paul in, aw mi genthei ka hina lawm lawm e, hiai sihna taksa kipat a kua'n hon honkhe ding ahiam? I Toupa Jesu Khrista ziakin kipahthu ka gen. Sawltak Paul genthei kisakna kha bang ahia leh, Pathian nasepna a, Khrista nungzuina a, a thuaknate, vuak a a omnate, suangkul a omnate, tuipi tung ah genthei tak a omnate, gilkial dangtak a omnate ziakin a, aw mi genthei ka hina lawm lawm e, a chi kei a. Hiai sung lam a kidona kha hi Paul in le haksa na sak mahmah. Ka thilbawlte hi a ngaihna ka thei kei. Ka bawl utte ka bawl ngei kei a, ka bawl utlote ka bawl sek hi. Huai a hih theihna dan chu ka hon theikhe ta. Thil hoih ka bawl ut chiang in thil hoihlo a hung kilang a, ka hih utlo hi ka hih leh kei ka hi nawn kei a, keima a sual om ahi zaw ahi. Ka lungsim tak in chu Pathian dan ka thanoppi mahmah a, zui ka ut mahmah a, himaleh ka taksa ah dan dang khat a om hi chih ka thei hi. Huai in a ka taksa bakte sual a om dingin suak in a hon pi ahi. Aw mi genthei ka hina lawm lawm e, a chi ahi. Hiai ahi taksa kidona, mi piangthakte a hin dan ni, sia leh pha kido pen kha hi. Haksa i sak mahmah Christian hinkhua ah. Huai zawh dan chu kha a om un, kha a kalsuan un, kha a omna leh kha a kalsuanna ah, hiai kha lam doi, taksa lam nopnate sukpichin lohna kha um ahi. Ni teng in a taksa thilte chu kha a na thah zel leh na hing diu a chi. Hiai mihing lui nopnate chu i hinkhua a bei lo ding ahi. Khenchiang in a hung kilang dia, khenchiang in i lungsim ah sual, ngaihtuahna hoihlo pipi leh a hung pawt sek di. Himaleh Paul in Philippite kiang ah, nung lam a sil omte chu manghil in, ma lam a sil omte chu del un, a chih bang a, ngaihtuahna a, thil hoihlo ngaihtuahna, gilo a hung lut chiang leh le, huaite manghilsak a, i ma lam a Pathian na i sepna di leh kha lam a i kizatna dite ngaihtuah a, huaite kha kimanghilsak zel di ahi, chi ahi. Huai ban ah Joseph sual zawh dan kha ana en le, Joseph chu a ute'n Aigupta sumkawlvei mite kiang in a zuak khia ua. Aigupta sumkawlveite a pat in a Potiphar in a in ah nasêm dingin a na lei a. Potiphar in ah Joseph a um a. Genesis bung 39na i et leh, chang 2, chang 3na lam, 21, 22na lamte i et leh, Joseph kiang in Pathian a um a chi mun li in a kimu ahi. Joseph chu Potiphar in ah a nasêm in a um a, a sepna khempeuh ah Pathian in mal a sawm a. A pu pa'n le a gingta mahmah a, a neih a lamte tengteng tung ah vaihawmtu'n a pansak a, a an nêk chih lo chu theih phâk le a nei nawn kei a. Huchi'n a pinu'n a ngaizawng a, Joseph le mi mêlhoih, mi pianpha tak, sisan hât lai tak ahi a, a pinu le milian milal zi ahi a, a mêl a hoih di chih chu i thei ahi. Ni teng in, Hon luppi'n, hon luppi'n, chi'n a zawl a. Joseph in ah, Hiai insung ah kei sâng a lian zaw bangma um kei a, ka pu'n le hiai insung ah it bangma a nei kei a, theih phâk le a nei kei a, an nêk chih lo. Huaiziakin a zi na hih ziakin nang lo ngal ka lak ah it a nei kei. Huaiziakin hichibang sual bangziak a hi thei di ahia, chi'n a nang a. Ni teng in a zawl a zawl a, ni khat a room sung ah nasêm dingin a va lût a, a puan in a na man a, Hon luppi'n. Joseph dawnna kha bang a le, Hichibang khelhna lian tak a Pathian mai ah bangchi'n ka bawl thei dia? A puan taisan in kong lam ah taikhia ahi. Huai ahi, sual zawh dan, i sûm a kidek ding ahi kei ma. I kidek a i kisûm leh i duh dek dek hi, taisan tho ding ahi. Huai sual i taisanna dia bang mu a ngai a, bang nei a ngai a, bang thei a ngai a le, huai ahi, kha in om un, kha in kalsuan un a chihna kha. Galatia bung 3 châng 26 et leh, Jesu Khrist i gin ziakin Pathian tate i hi vek ta. Bung 4 châng 6 ah, Pathian tate i hi tâk ziakin Pathian in, Abba, Pa, chi'n kiko in a tapa kha i lungsung ah a hon sawl lût ta. Nawle, kha nei, kha i lungsung a teng. Korinthte kiang ah, Pathian a pat ah kha na mu uh, nangmau ah teng chih theilo na hiu hia? Nangmau a le na hi nawn kei ua, man piak a leisa na hi tau. Huaiziakin na taksa uh in ah Pathian pahtawi un, a chi ahi. Joseph te hun lai le kha a kipe nai kei a, mihing lungsung ah kha a lût nai kei a. Immanuel Pathian ahi a, Pathian in i kiang ah Pathian a um, Pathian in mi a umpi ahi. Huai hun lai ah Joseph in Pathian a thei a, Pathian a nei a, a nasepna khempeuh ah Pathian in vual a zawl ahi chih a thei ahi. Ahihleh tulai khang ah Kha Siangthou neite i hi ta a, i lungsung ah Kha Siangthou a teng ta a. Huchiin kha in bang a, i talent bang a i hih thei, thugen thei, phatna la sa thei, thum thei, ahihkeileh thilpiak a, ahihkeileh bang a hia Pathian na sep thei, kha a kal i suan theihna bang a, thugen thei hileh thugen in kha in kal i suan dia, Pathian na i sêm dia. Phatna la sa thei hileh phatna la sa'n ah kha in kal i suan dia. Ahihkeileh thum a Pathian na sêm thei hileh thum in kal i suan dia. Ahihkeileh bang a i hih thei, huai i hih theih zang in ah kha in kizang in kha in kalsuan le, Joseph Pathian in a umpi a, a sepna khempeuh ah a lawhchin bang in ah, ei leng hiai Kha Siangthou i neih pen masuan in ah, a thu gen in a na sêm in kizang leng, Pathian in a hon vualzawl ding a, Pathian in a hon zang ding a, Pathian ei ah um ahi chih i theih chet a, i mu chet a, a zatnate, a malsawmnate i don ah i tan chiang in chu, hiai sual tomkha nopsakna dingte en la in, huaite lunggul in i va dawn ziak, i va nêk ziak, i va hih ziak, i va kizat ziak a, Pathian ompina, Pathian malsawmna, Pathian in a hon zatna tengteng a bei di chu kuama'n kiphal lo di ahi maw. Huai chiang ah kidek le a ngai kei, kisûm le a ngai kei a, hiai sual kei hih di chi ahi kei, ka Pathian mai ah hichibang khelhna lian bangchi'n ka bawl thei dia, chia a taisan bang a kha, en le, kinusia thei, kitaisan thei ahi. Chih kha tuni a Khristian hinkhua, zotu hinkhua i neih theihna di leh i tan theihna dia, kha a kalsuan un, kha a um un, huchi'n sa utna chu na supiching kei lo mai diu a chih pen kha, hiai ahi unaute aw, a zawhna. Joseph in le huai sual a pinu kha luppi henla, hileh Aigupta gam ah vaihawmtu lian tak ah pang lo di ahi. A umna di mun chu suangkul zel mah ngâk di ahi. Himaleh huai sual a zawh ziakin Aigupta gam ah vaihawmtu'n a pang a, Aigupta gam ah kial a si dite, Kanaan gam ah ama sungte kial a si dite, honkhetu'n a pang ahi. Huchibang en le sual i zawh a, hiai sual thilhihtheihna i sukpichin lo ahihleh, Pathian in a hon zang dia, na thupi tak sêm in mi tampi'n, mi tampi hotdamna lampi ah pitu, kawkmutu'n Pathian in a hon zang ding ahi, sâng tak in le Pathian in a hon tawisâng ding ahi. Chih kha i gen uh hen lang, Pathian in a thu i gen i simte, Khristian zotu hinkhua zo thei din hon vualzawlsak ta hen. Amen. Halleluia.